Ngẽxgumarügü, ñuxãcü ta ngẽxgumarügü ñaã i nuxã taãẽxü̃chi ta narüxcü, chataãẽxü̃chi pexü̃ tarümoxẽgü ñaxü̃cüna. Nuxã G Tiro nixĩ ñaxü̃cüna, G J nixĩ, ta naparticipagu ñaxü̃cüna. Ngẽxgumarügü ta ngẽxgumarügü ñaxü̃cüna, texagüxü̃ ñaxü̃cüna, tarümoxẽxü̃chi. Ñuxãchi ñaxü̃cüna. All right. Ñu̱xma ñaxü̃cüna. Churumuxãcü Rex, ngẽma colega, ya Orange, ya região na Serra, ya Samuel, Sérgio, Samuel, ya name churumuxãcü moxẽxü̃chi, moxẽxü̃chi pexna garu, right?